Gudfala aelans an bis mo rif, tri we i flaoa, mun we i saen, bigfala hil we wora i ron. Kantri blong mi, hemi presem God. Yumi, yumi i glad blong talem se, yumi, yumi ol man blong Vanuatu. Yumi, yumi i glad blong talem se, kantri blong mi, hemi presem God. Bifo long iden ol man i fraet, fraet long ol devel, fraet long ol man. Tudak i fasin tingting blong man. Kantri blong mi long taem ya bifo. Yumi, yumi i glad blong talem se, yumi, yumi ol man blong Vanuatu. Yumi, yumi i glad blong talem se, kantri blong mi, hemi presem God. Jenesis japta 1, ves 1 kasem japta 2, ves 4. God i mekem wol ya. Bifo we bifo olgeta, God i mekem skae mo graon, wetem olgeta samting we i stap long tufala. Be long taem ya, wol ya i narafala olgeta. Hemi stap nating nomo, we i nogat wan samting nating i stap long hem. Tudak nomo i stap kavremap bigfala wota, mo Spirit blong God i stap go i kam antap long hem. Nao God i tok, fastaem hemi talem se, i mas gat delaet. Nao delaet i kamtru, olsem we hemi talem. Mo taem hemi luk delaet ya, hemi luk we i gud tumas. Nao hemi mekem delaet mo tudak, tufala i seraot. Mo i putum nem blong delaet se dei, mo i putum nem blong tudak se naet. Nao dei ya i finis, hemia fas dei blong wol. Nao God i tok bakegen, i talem se, i mas gat wan samting olsem bigfala ruf we i raon, blong mekem wota ya i seraot, blong haf blong hem bambae i stap antap long hem, mo haf blong hem bambae i stap aninit long hem. Nao samting ya i kamtru, olsem we hemi talem. Hemi mekem samting ya blong mekem wota i seraot. Nao haf wota i stap antap long hem, mo haf wota i stap aninit long hem. Mo i putum nem blong samting ya se skae. Nao dei ya i finis. Hemia i seken dei blong wol. Nao God i tok bakegen, i talem se, wota ya we i stap aninit long skae, i mas kam wan ples, blong drae ples i kamaot. Nao samting ya i kamtru, olsem we hemi talem. Nao hemi putum nem blong drae ples ya se graon. Mo i putum nem blong wota ya we i kam wan ples se solwota. Mo taem hemi luk ol wok ya blong hem, hemi luk we i gud tumas. Nao God i tok bakegen, i talem se, i mas gat ol narnarafala samting oli stap gru long graon ya. I mas gat olgeta we oli save karem kakae insaed long graon, wetem olgeta we i save karem kakae antap. Nao olgeta samting ya oli kamtru olsem we hemi talem. Graon i kam fulap long ol narnarafala samting we oli stap gru long hem, we sam oli stap karem kakae insaed long hem, mo sam oli stap karem kakae antap. Mo taem hemi luk ol wok ya blong hem, hemi luk we oli gud tumas. Nao dei ya i finis, hemia namba 3 dei blong wol. Nao God i tok bakegen, i talem se, i mas gat ol laet i stap long skae blong mekem dei mo naet. Ol samting ya bambae oli blong makem ol dei, mo ol yia, mo ol taem blong lafet. Bambae oli stap long skae, oli saenaot i go long graon ya blong mekem i gat laet. Nao ol laet ya oli kamtru olsem we hemi talem. Hemi mekem san we i save saen strong, blong i stap saen long dei, mo i mekem mun we i no save saen strong olsem, blong i stap saen long naet, mo i mekem ol sta tu. Nao hemi putum olgeta oli stap long skae, nao oli saenaot i kam long graon ya, oli mekem i gat laet. Nao san i stap wok long dei, mo mun i stap wok long naet, mo tufala i mekem we delaet i narafala, mo tudak i narafala. Mo taem hemi luk ol wok ya blong hem, hemi luk we i gud tumas. Nao dei ya i finis, hemia i namba 4 dei blong wol. Nao God i tok bakegen, i talem se, i mas gat ol narnarafala fis blong solwota, mo i mas gat ol pijin tu blong flae olbaot antap. Nao ol samting ya i kamtru olsem we hemi talem. Hemi mekem ol bigbigfala fis blong solwota, wetem ol naranarafala fis we oli stap long solwota mo long wota, mo i mekem ol naranarafala pijin tu. Mo taem hemi luk ol wok ya blong hem, hemi luk we i gud tumas. Nao hemi blesem olgeta, mo i talem long olgeta se, "Ol fis, i gud yufala i gat plante pikinini blong yufala, blong solwota ya bambae i kam fulap gud long yufala. Mo ol pijin, i gud yufala tu i gat plante pikinini blong yufala, blong bambae yufala tu i kam plante." Nao dei ya i finis, hemia namba 5 dei blong wol. Nao God i tok bakegen, i talem se, "I mas gat ol samting we i gat laef i stap long graon ya. I mas gat ol anamol blong vilej, wetem ol anamol blong bus, i stat long olgeta we oli bigbigfala, i go kasem olgeta we oli smosmol." Nao ol samting ya oli kamtru olsem we hemi talem. Hemi mekem ol naranarafala samting we i gat laef we oli stap long graon ya, ol anamol blong vilej wetem ol anamol blong bus. I stat long olgeta we oli bigbigfala, i kasem olgeta we oli smosmol, be hemi mekem olgeta evriwan. Mo taem hemi luk ol wok ya blong hem, hemi luk we i gud tumas. Nao God i tok bakegen, i talem se, "I gud yumi mekem man, mo i gud yumi mekem we hemi tekem fasin blong yumi, i olsem yumi. Hem bambae i bos long ol fis, mo long ol pijin, mo long ol anamol blong vilej, mo long ol anamol blong bus. I stat long olgeta we oli bigbigfala, i go kasem olgeta we oli smosmol. Olgeta evriwan bambae oli stap aninit long han blong hem." Nao hemi mekem man, mo man ya i tekem fasin blong hem, i olsem hem stret. Fastaem, hemi mekem tu man nomo, wan we hemi man, mo wan we i woman. Nao hemi blesem tufala, mo i talem long tufala se, "I gud yutufala i gat plante pikinini blong yutufala, blong olgeta we bambae oli kamaot biaen long yutufala, bambae oli save go stap long olgeta ples long wol. Nao bambae yutufala i save mekem evri samting long wol ya oli stap aninit long han blong yutufala. Mi mi putum yufala, blong yufala i bos long ol fis, wetem ol pijin, mo ol narafala samting we i gat laef, we oli stap long wol ya, i stat long olgeta we oli bigbigfala, i go kasem olgeta we oli smosmol." Nao God i talem se, "Olgeta samting ya we oli stap karem kakae long graon, wetem olgeta we oli stap karem kakae antap, mi mi putum olgeta evriwan se oli blong yutufala, blong oli stap givim kakae long yufala. Be ol gras mo ol narafala tri, mi putum olgeta se oli blong ol pijin wetem ol anamol, blong olgeta evriwan, i stat long olgeta we oli bigbigfala, i go kasem olgeta we oli smosmol, be oli gat kakae blong olgeta." Nao samting ya oli kamtru olsem we hemi talem. Mo taem hemi luk olgeta wok ya blong hem i mekem, hemi luk we oli gud we i gud tumas. Nao ol wok blong hem blong mekem skae mo graon, wetem olgeta samting we i stap long tufala i finis. Nao dei ya i finis, hemia i namba 6 dei blong wol. Wok ya blong God i finis, nao long namba 7 dei hemi spel. Nao hemi blesem namba 7 dei ya, mo i makemaot se namba 7 dei blong wik i tabu, from we long dei ya hemi nomo wok, hemi spel, from we wok ya blong hem blong mekem olgeta samting we oli stap i finis. Hemia nao fasin we God i folem blong mekem skae mo graon wetem olgeta samting we i stap long tufala. Be God i tingbaot ples ya blong mi. I sanem laet blong ronem tudak. I sanem laet blong mekem mi fri. Kantri blong mi nao mi presem God. Yumi, yumi i glad blong talem se, yumi, yumi ol man blong Vanuatu. Yumi, yumi i glad blong talem se, kantri blong mi ya mi presem God. Nao mi mi wantem kantri blong mi. Oltaem mi lesen long tok blong God. Oltaem mi folem ol plan blong hem. Kantri blong mi ya mi drim blong God. Yumi, yumi i glad blong talem se, yumi, yumi ol man blong Vanuatu. Yumi, yumi i glad blong talem se, kantri blong mi ya mi presem God. Jenesis japta 2 ves 5 tu 24. God i mekem fas man mo fas woman. Hae God i God blong yumi, mo long taem ya we hem i mekem skae mo graon wetem olgeta samting we i stap long tufala. Fastaem i no gat wan samting nating i gro long graon, from we hem i no mekem we i ren yet, mo from we i no gat man yet tu blong mekem garen. Ol spring wota nomo i stap mekem graon i wetwet. Nao Hae God i tekem graon, i mekem wan man long hem, we i blo long nos blong hem, blong mekem hem i gat laef. Nao long fasin ya, man ya i gat laef. Nao long saed i go long is, long wan ples we nem blong hem Iden, Hae God i mekem rere wan gudfala ples, mo i tekem man ya we i bin mekem, i putum hem i stap long hem. Mo hem i mekem we ol naranarafala tri oli stap gro olbaot long hem. Ol tri ya oli gud tumas blong luk, mo frut blong olgeta i gud tumas blong kakae. Mo long medel blong ples ya i gat tu narafala tri i stap. Wan we frut blong hem i save givim laef, mo narawan we frut blong hem i save mekem man i save ol fasin we i nogud mo ol fasin we i gud. Nao long gudfala ples ya i gat wan reva i stap ron, we i pas tru long hem blong mekem se i gat wota. Mo taem reva ya i pas tru, i ron i go, hem i gat fo fok long hem. Namba 1 fok blong hem, nem blong hem Pison. Mo hem i stap ron i go olbaot long kantri ya Havila, we i gat gudfala gol i stap long hem, we i klin gud, i no gat doti long hem. Long kantri ya i gat ol tri tu i stap we oli stap wokem gudfala senda ya deliam long blad blong hem. Mo i gat fulap ston ya onikis tu i stap, we i gat gudfala kala blong hem. Mo namba 2 fok blong hem, nem blong hem Gihon. Mo hem i stap ron i go olbaot long kantri ya Kus. Mo namba 3 fok blong hem, hemia reva ya Taegris, we i stap pas klosap long kantri ya Asiria, long saed i go long is. Mo namba 4 fok blong hem, hemia reva ya Yufretes. Nao Hae God i tekem man ya, i putum hem i stap long gudfala ples ya, blong i lukaot long ol samting we i stap long hem. Mo i talem long hem se, "Olgeta tri blong ples ya, yu yu save kakae frut blong olgeta. Wan tri nomo i stap we i tabu blong yu kakae frut blong hem. Hemia tri ya we frut blong hem i save mekem yu yu save ol fasin we i gud mo ol fasin we i nogud. Tri ya, sipos yu kakae frut blong hem, be long sem dei nomo, bambae yu ded." Nao Hae God i talem se, "I nogud we man ya i stap hem wan. I moa gud mi mekem wan fren blong hem we i olsem hem, blong i givhan long hem." Nao i tekem graon, i mekem ol anamol we oli stap wokbaot long graon, wetem ol pijin we oli stap flae olbaot antap. Nao i tekem olgeta oli kam pas long man ya blong luk se man ya bambae i putum nem blong olgeta olsem wanem. Nao ol nem we man ya i putum wanwan long olgeta oli kam nem blong olgeta. Man ya i putum nem blong olgeta anamol blong vilej wetem olgeta anamol blong bus, mo long olgeta pijin tu. Be hem i no faenem wan fren blong hem yet we i stret olsem hem, mo i save givhan long hem. Nao Hae God i mekem man ya i go slip we i slip ded olgeta. Nao hem i tekemaot wan rib blong hem, mo i mekem bodi blong hem i gud bakegen long ples ya we i tekemaot rib ya long hem. Nao hem i tekem rib ya, i mekem wan woman long hem, mo i tekem hem i kam pas long man ya. Mo taem man ya i luk hem, hem i talem se, "Hemia nao, prapa fren blong mi. Bun blong hem i kamaot long bun blong mi, mo bodi blong hem i kamaot long bodi blong mi. Bambae nem blong hem woman, from we hem i kamaot long man." Taswe oltaem man i mas aot long papa mo mama blong hem, i mas go joen wetem woman blong hem. Nao tufala bambae i kam olsem wan bodi nomo. Nao man ya wetem woman blong hem, tufala i stap neked nomo, be tufala i no sem long tufala. Oltaem yumi presem Hae God blong yumi, from fasin blong hem we i laekem ol man. Nao stret pikinini blong hem i kam man, i openem rod blong ol man i gat laef. Presem God, presem God, hem i God blong yumi. Presem God, presem God, hem i sevem yumi. Nao Jisas i rod blong ol man oli kam, blong presem Hae God we i sevem ol man. Taem Jisas i man, laef blong hem i stret gud. Mo taem hem i ded, hem i pemaot yumi. Nao from we i laef i gat promes i stap, se yumi man nogud i save gat laef. Presem God, presem God, hem i God blong yumi. Presem God, presem God, hem i sevem yumi. Nao Jisas i rod blong ol man oli kam, blong presem Hae God we i sevem ol man. Jenesis japta 3, ves 1 kasem ves 13. Man ya wetem woman blong hem, tufala i no obei long tok blong Hae God. Hae God i God blong yumi, mo hem i mekem olgeta samting we i gat laef we oli stap. Be snek i wan samting we i waes tumas long fasin blong wokem trik. Hem i waes moa long saed ya, i winim ol narafala samting ya evriwan. Nao wan dei snek i kam askem long woman ya se, "Olsem wanem long frut blong ol tri long ples ya? I tru we God i blokem olgeta se i tabu, yutufala i no save kakae? No i no tru olsem?" Be woman ya i talem se, "Si, i raet nomo. Mitufala i save kakae frut blong olgeta tri long ples ya. Wan nomo i stap long medel blong ples ya we mitufala i no save kakae frut blong hem. God i blokem se i tabu. Mitufala i no save kakae frut blong hem. Mitufala i no save tajem nating. Mo hem i talem se sipos mitufala i brekem tabu ya, bambae mitufala i ded from." Be snek ya i talem se, "No, hemia i no tru ya. Yutufala i no save ded. Hem i talem olsem from we i save se sapos yutufala i kakae frut ya, bambae ae blong yutufala i open. Nao bambae yutufala i kam olsem hem, we i save ol fasin we i nogud mo ol fasin we i gud." Nao woman ya i luk we tri ya i gud tumas, mo frut blong hem tu i gud blong kakae, mo hem i wantem tumas blong kasem waes ya we frut ya i save givim long hem. Nao from samting ya hem i tekem sam frut blong tri ya i kakae, mo i givim long man blong hem, mo man blong hem tu i kakae. Nao wantaem nomo ae blong tufala i open. Nao tufala i luksave we tufala i neked nomo. Nao from samting ya tufala i somap lif blong figtri, tufala i parpar long hem. Nao long sapa, taem we Hae God i kam wokbaot long ples ya, tufala i harem noes blong hem. Nao tufala i go haed long ol tri blong ples ya, blong hem i no luk tufala. Be hem i singaot long man ya se, "Hei, yu stap wea?" Mo hem i ansa se, "Mi mi stap long ples ya. Mi harem yu yu stap wokbaot i kam. Nao mi fraet. Mi kam haed long ples ya, from we mi mi neked." Nao Hae God i tok long hem, i talem se, "Hu i talem long yu se yu neked? Ating yu kakae frut blong tri ya we mi putum tabu long hem?" Nao man ya i talem se, "Yes. Be woman ya we yu yu givim long mi blong i stap wetem mi, hem nao i givim frut blong tri ya long mi, nao mi kakae." Nao Hae God i tok long woman ya, i talem se, "Weswe yu mekem olsem?" Nao woman ya i talem se, "No, be snek ya, hem nao i giaman long mi, nao mi kakae." Nao promes blong God i stap go long ol man. Man nogud i mas talem tingting blong hem. I mas sekem Jisas i Masta blong hem. Nao taem hem i mekem, semtaem i gat laef. Presem God, presem God, hem i God blong yumi. Presem God, presem God, hem i sevem yumi. Nao Jisas i rod blong ol man oli kam blong presem Hae God we i sevem ol man. Yumi presem God from ol fasin blong hem, we hem i stap wokem i gud long ol man. Moa taem bambae yumi go long fes blong hem, bambae yumi glad moa blong leftemap hem. Presem God, presem God, hem i God blong yumi. Presem God, presem God, hem i sevem yumi. Nao Jisas i rod blong ol man oli kam blong presem Hae God we i sevem ol man. Jenesis japta 3, ves 14 kasem ves 24. Hae God i jajem trifala. Nao Hae God i tok long snek ya, i talem se, "From we yu yu mekem samting ya, bambae mi mi givim panis long yu. Long olgeta anamol, yu nomo bambae yu karem panis ya. I stat naoia, bambae yu stap wokbaot long bel blong yu. Mo bambae yu stap kakae asis blong graon oltaem nomo, gogo laef blong yu i finis. Yu mo woman ya, bambae yutufala i no laeklaekem yutufala. Bambae yutufala i stap agens long yutufala. Ol pikinini we bambae oli kamaot biaen long yu, mo ol pikinini we bambae oli kamaot biaen long hem, bambae oli stap badfren blong olgeta. Nao ol pikinini ya blong hem, bambae oli stap smasem hed blong ol pikinini ya blong yu. Ol pikinini ya blong yu, bambae oli stap kakae leg blong ol pikinini ya blong hem." Nao Hae God i tok long woman ya, i talem se, "Bambae mi mi mekem we long taem we yu yu gat bel, bambae yu harem nogud moa long bodi blong yu. Mo long taem we yu bonem pikinini, bambae yu harem bak blong yu i soa moa. Be bambae yu yu stap wantem man blong yu yet, mo hem bambae i bos blong yu." Nao Hae God i tok long man ya, i talem se, "From we yu harem tok blong woman blong yu, mo yu kakae frut ya, we mi talem long yu se i tabu blong yu kakae, naoia bambae mi spolem graon ya, mi mekem i kam nogud. Oltaem long laef blong yu, bambae yu yu stap hadwok tumas blong kasem kakae blong hem we i naf long yu. Ol ropnil wetem ol narafala rabis gras, bambae oli stap gru long hem. Mo bambae yu yu stap kakae ol samting we oli stap gru olbaot nomo long bus. Oltaem long laef blong yu, bambae yu stap hadwok tumas, yu stap swet blong mekem graon ya i karem gudfala kakae gogo laef blong yu i finis. Nao bodi blong yu bambae i gobak bakegen long graon ya we mi mi wokem yu long hem fastaem. Mi mi wokem yu long graon fastaem, mo bambae yu yu kam graon bakegen." Man ya nem blong hem Adam. Nao long taem ya hem i putum nem blong woman blong hem se Iv, from we i mama blong olgeta man we i laef. Nao Hae God i mekem klos blong tufala long ol skin blong anamol, mo tufala i putum. Nao Hae God i talem se, "Naoia man ya i kam olsem wan long yumi, from we hem i save ol fasin we i nogud mo ol fasin we i gud. Naoia yumi mas blokem hem blong i no kakae frut blong tri ya we i save givim laef. Sipos hem i kakae frut ya, bambae i no save ded samtaem." Nao hem i putumaot man ya i gowe long gudfala ples ya long Iden. Fastaem hem i bin mekem man ya long graon. Nao hem i mekem we man ya i stap wok long graon ya bakegen blong mekem garen blong hem. Mo hem i putum ol jerubim oli stap gad long gudfala ples ya long Iden, long saed i go long is, mo hem i putum wan longfala naef blong faet i stap long ples ya tu, blong i gad long hem. Naef ya, faea i stap laet long hem, mo hem nomo i stap saksakem hem i go olbaot. Hae God i mekem olsem blong blokem rod blong ol man, bambae oli no save go klosap long tri ya we frut blong hem i save givim laef. Yumi stap presem Hae God ya blong yumi, hem wan nomo we i no save jenis, hem we i mekem ol samting long wol ya, mo we i sevem yumi from ol sin. Yumi presem, presem, presem. Yumi presem God ya we i sevem yumi. Yumi presem, presem, presem. Yumi presem God i hae tumas. Yumi stap presem Hae God ya blong yumi. Hem i wan strong ples blong haed blong yumi. Oltaem i rere blong lukaot long yumi. Oltaem i lidim yumi long stret rod. Yumi presem, yumi presem. Yumi presem God ya we i sevem yumi. Yumi presem, yumi presem. Yumi presem God i hae tumas. Yumi stap presem Hae God ya blong yumi. Hem we i stamba blong fasin blong lav. Yumi mas nogud be hem i gat sore. Hem i stap givhan oltaem long yumi. Yumi presem, yumi presem. Yumi presem God ya we i sevem yumi. Yumi presem, yumi presem. Yumi presem God i hae tumas. God i laekem yumi tumas, tok blong hem i tru oltaem. Skae mo graon i glad blong talem God i stamba tru blong lav. Haleluia, yumi joen blong presem Masta blong yumi. Yumi wantem man i save God i stamba tru blong lav. Sam 23, 1 tu 6. Hae God i stap lukaot gud long yumi. Hae God i stap lukaot gud long mi, olsem we mi mi sipsip blong hem. Nao mi no save sot long wan samting. Oltaem hem i stap putum mi, mi spel gud long ples we i gat gudfala gras long hem. Hem i stap lidim mi, mi go long kwaet ples we wota i stap ron smol long hem. Hem i stap mekem laef blong mi i niuwan bakegen, mo i stap lidim mi long ol stret rod, from we oltaem hem i stap lukaot gud long yumi. Hae God, nating we mi pas long ples we i tudak olgeta, i ples blong ded, be mi mi no save fraet long wan samting, from we yu yu stap wetem mi. Yu yu mekem rere wan lafet blong mi long fes blong ol enemi blong mi. Yu mekem welkam long mi olsem we yu mekem long wan hae man we i kam long haos blong yu. Yu fulumap kap blong mi i fulap we i fulap gud. Mi mi save se oltaem long laef blong mi bambae yu gat sore long mi, mo bambae yu mekem i gud tumas long mi, mo haos blong yu bambae i hom blong mi olwe nomo. God i laekem yumi tumas, yumi glad blong talemaot. Kraes i kam blong sevem yumi, hem i stamba tru blong laef. Haleluya, yumi joen blong presem Masta blong yumi. Yumi wantem man i save God i stamba tru blong laef. God i laekem yumi tumas, hem i mekem yumi fri. Laef blong hem insaed long tudak, hem i stamba tru blong laef. Haleluya, yumi joen blong presem Masta blong yumi. Yumi wantem man i save God i stamba tru blong laef. Sam 24, vas 1 kasem vas 10. Hae King i kam. Sing ya Deved i wokem. Wol ya wetem olgeta gudgudfala samting blong hem oli blong Hae God. Graon ya wetem olgeta samting we oli stap oli blong hem. Hem i putum graon ya long medel solwota. I putum faondesen blong hem daon olgeta ananit long dip solwota. Hu man i gat raet blong go antap long hil blong Hae God? Hu man i save go insaed long tabu ples ya blong hem? Man we tingting blong hem i klin, mo laef blong hem i stret, we i no save mekem wosip long ol giaman god, mo i no save mekem ol giaman promes, hem nao i save lukaot Hae God, we i God blong Jekob. Hem nao i save kam antap long fes blong hem. Man olsem, Hae God bambae i blesem hem, mo i sevem hem. God bambae i talemaot we hem i no man blong mekem samting nogud. Ol doa, yufala i mas open bigwan. Ol olfala doa, yufala i open gud. Nao King ya we i hae we i hae bambae i kam insaed. King ya we i hae we i hae, hu ya? Hemia Hae God ya. Hem i strong mo i gat paoa, mo oltaem hem i stap win long faet. Ol doa, yufala i mas open bigwan. Ol olfala doa, yufala i open gud. Nao King ya we i hae we i hae bambae i kam insaed. King ya we i hae we i hae, hu ya? Hemia Hae God ya. Hem i gat olgeta paoa, mo hem nao King ya we i hae we i hae. Mi mi presem Masta ya blong mi, mo mi glad long hem oltaem. From we hem i laekem mi tumas, nao hemia sin blong mi. Hem i tekemaot ol sin blong mi, blong mi. Mi mi presem hem, mi mi presem hem. Hem i tekemaot ol sin blong mi, blong mi. Nao mi presem nem blong hem. Taem i kam long hem i laef nogud, be i mekem mi klin. Oltaem hem i harem prea blong mi. Nao hemia sin blong mi. Hem i tekemaot ol sin blong mi, blong mi. Mi mi presem hem, mi mi presem hem. Hem i tekemaot ol sin blong mi, blong mi. Nao mi presem nem blong hem. Aesea 52:13 tu 15. Man blong wok blong Hae God we i harem nogud tumas. Bakegen profet i talemaot long ol man blong hem we Hae God i talem se, "Man blong wok blong mi bambae i finisim gud wok blong hem. Mo mi bambae mi leftemap nem blong hem i go antap. Mo ol man bambae oli ona gud long hem. Nao nem blong hem bambae i hae we i hae. Plante man we oli luk hem oli sek bigwan long hem. Mo oli harem i nogud tumas, from we ol samting we i kasem hem oli spolem hem tumas, gogo bodi blong hem i no moa olsem man. Be bihaen bambae hem i mekem ol man blong plante kantri oli sek long hem. Mo ol king bambae oli sapraes tumas long hem we oli no save tok. Ol samting we man i no talem long olgeta, bambae olgeta oli luk. Mo ol samting we oli no harem, bambae oli haremsave. Nao bambae oli sapraes tumas from." Taem we laef blong mi bambae i lus, mi mi save presem hem. From we taem mi go long ples blong hem, bae hemia sin blong mi. Hem i tekemaot ol sin blong mi, blong mi. Mi mi presem hem, mi mi presem hem. Hem i tekemaot ol sin blong mi, blong mi. Nao mi presem nem blong hem. Aesea japta 53, vas 1 kasem vas 12. Nao profet i talemaot we man ya oli talem se, "Sapos ol tok ya we naoia mifala i stap talemaot i kamaot bifo, hu i save bilif long hem? Hu i save luk samting ya fastaem se hemia i wok blong Hae God? Be i plan blong hem we man blong wok blong hem bambae i gruap olsem we wan yang tri we i stap gru long graon we i drae we i drae. Yumi no save talem se bodi blong man ya i naes we i save mekem yumi tinghae long hem. I no gat wan samting blong pulum ae blong yumi blong yumi stap lukluk hem, no blong pulum yumi blong yumi bihaen long hem. Nao yumi lukluk nogud long hem. Yumi tanem baksaed blong hem. Hem i wan man we i harem nogud plante taem, mo i savegud olgeta samting we i stap mekem man i harem nogud. Yumi tanem fes blong yumi olsem we hem i nating nomo, mo i no gat man i save lukluk i go long hem. Olgeta samting we i stap mekem yumi harem nogud, hem i karem olgeta evriwan. Ol sobodi we hem i karem, hemia ol sobodi blong yumi. Be yumi, yumi ting se God nomo i stap panisim hem. Hem nao i stap kilim hem, i stap mekem hem i harem nogud. Be ol man oli stap wipim hem from ol fasin nogud ya blong yumi. Oli mekem hem i karem kil from ol sin ya blong yumi. Nao ol sobodi ya we hem i karem oli mekem yumi gud bakegen. Panis ya we hem i kasem i mekem yumi gat pis. Yumi evriwan, yumi olsem ol sipsip we oli lus finis. Yumi evriwan i stap folem ol rod blong yumi wanwan. Be Hae God i putum ol sin blong yumi evriwan i go long man ya nomo. Olgeta oli mekem i strong tumas long hem. Be hem i mekem tingting blong hem i stap daon. Nao i karem ol samting ya, hem i no talem wan tok nating. Hem i olsem smol sipsip nomo we oli stap tekem i go blong kilim blong kakae, no bigfala sipsip we oli stap katemaot hea blong hem, be i no save krae. Hem i no talem wan samting nating. Olgeta oli holem hem, mo oli jajem hem long kot. Nao oli tekem hem i go blong kilim hem i ded. Mo i no gat man i tingbaot ol samting ya we i kasem hem. Olgeta oli kilim hem i ded, be from ol sin ya blong yumi. Nao oli putum hem long beregraon wetem ol man nogud. Oli berem hem wetem ol rijman, be hem i no bin mekem wan samting nating we i brekem loa. Mo neva hem i talem wan giaman toktok. Bakegen, profet i talemaot we Hae God i talem se, "I plan blong mi se man ya i mas harem nogud. Ded blong hem i wan sakrifaes blong tekemaot ol sin blong man. Nao bambae hem i save luk olgeta we bambae oli kamaot bihaen long hem. Bambae hem i laef longtaem, mo long samting ya we hem i mekem, plan blong hem bambae i kamtru. Oltaem long laef blong hem, hem i stap harem nogud, be naoia bambae hem i save harem gud. Bambae hem i save se hem i stap harem nogud tumas, be i no blong nating. Man blong wok ya blong mi, hem i stret olgeta. Hem bambae i karem ol sin blong plante man. Mo from ol samting we hem i mekem, mi bambae mi fogivim olgeta, mi tekemaot ol sin blong olgeta. From ol samting ya, bambae mi mi leftemap nem blong hem i go antap, mo mi tekem hem i kam stap wetem haeman we oli gat paoa. Hem i glad nomo blong letem laef blong hem gogo i ded. Hem i kasem panis ya we i blong ol man nogud, oli kaontem hem wetem ol man nogud, mo hem i karem ol sin blong olgeta, mo i prea long mi, blong mi mi fogivim olgeta, mi tekemaot ol sin ya blong olgeta." Taem we yumi lusum rod, yumi mekem i nogud. Jisas hem i glad tumas blong i tekem bak yumi. Yumi sanem tok, yumi sanem tok, Kraes i tekem man nogud, Kraes i tekem man nogud. Oli save kam, oli save kam. Kraes i tekem man nogud. Aesea 55, verses 1 to 13. Hae God i gat sore long ol man, i rere blong i fogivim olgeta. Bakegen, profet i talemaot long ol man blong hem we Hae God i talem se, "Ol laen blong Isrel, from wanem yufala i stap lusum ol mane blong yufala long ol kakae ya we yufala i no save harem gud long hem? Weswe yufala i stap lusum ol mane blong yufala we yufala i stap hadwok tumas from, be yufala i stap hanggri yet? Yufala evriwan i kam lesen long mi. Yufala i mekem olsem we mi mi talem. Yufala evriwan we i tosta, yufala i kam, i gat wota i stap. Yufala we i no gat mane, yufala i kam. Yufala i kam tekem kakae, yufala i kakae. Yufala i kam dring waen mo melek we i no blong pem, i fri nomo. Sipos yufala i mekem olsem, bambae yufala i harem gud, olsem we yufala i kakae ol kakae we i nambawan olgeta. Ol man blong mi, yufala i kam long mi, yufala i lesin long mi. Sipos yufala i kam long mi, bambae yufala i gat laef. Sipos yufala i kam, bambae mi mi mekem promes wetem yufala we bambae i save stap olwe, mo bambae mi givim ol gudgudfala samting long yufala, olsem we mi mekem long King Deved bifo. Mi mi putumap hem i kam king, mo i kam lida mo komanda blong ol man blong ol narafala kantri, mo mi yusum hem blong soemaot long olgeta we mi mi gat paoa. Sipos yufala i kam long mi, bambae yufala i save singaot ol man blong ol narafala kantri we fastaem oli no save yufala, mo yufala tu i no save olgeta. Mo bambae olgeta oli resis blong kam joen long yufala. Mi nao bambae mi mekem ol samting ya oli kamtru, from we mi mi Hae God, mi God blong yufala. Mo mi tabu we mi tabu, fasin blong mi i stret olgeta. Mo bambae mi mekem olsem blong leftemap nem blong yufala, blong mekem ol man oli ona long yufala. Bakegen, profet i talem se, "Naoia Hae God i stap klosap long yumi, mo yufala i save faenem hem. Yufala i mas lukaot hem, mo yufala i mas prea long hem. Yufala we i stap mekem ol fasin nogud, yufala i mas lego ol fasin ya. Yufala i mas livim ol rabis tingting blong yufala. Yufala i mas kambak long Hae God ya we i God blong yumi. Hem i gat sore long yumi, mo i kwik blong fogivim yumi, i tekemaot ol sin blong yumi." Hae God i talem se, "Tingting blong mi i no olsem tingting blong yufala, mo fasin blong mi i no olsem fasin blong yufala. Skae i antap we i antap, i antap olgeta long graon. Mo long sem fasin, tingting blong mi i hae we i hae, i antap olgeta long tingting blong yufala. Mo fasin blong mi i antap olgeta long fasin blong yufala. Tok blong mi i olsem sno mo ren we i aot long skae, i folfoldaon long graon blong wasem ol ples, blong mekem ol garen oli gru gud. Nao i gat plante kakae i stap blong ol man oli kakae, mo blong oli planem garen bakegen. Tok blong mi bambae i wok long sem fasin. Bambae hem i mekem olgeta samting we mi mi mekem plan se i mas mekem, we i no mestem wan long olgeta. Bambae hem i mekem evri samting we mi mi sanem hem blong i mekem. Bambae yufala i aot long kantri ya Babilonia, we yufala i glad tumas. Bambae mi mi lidim yufala i kamaot, we bambae yufala no save trabol nating. Olgeta hil raonabaot bambae oli harem gud, nao oli stap singsing. Mo ol tri bambae oli glad tumas, we oli stap klapem han from. Long ol ples we naoia i gat ropnil i stap kavremap, bambae i gat ol gudfala tri ya saepres oli gru long hem. Mo long ples we naoia gras nil i fulap long hem, bambae i gat ol tri ya metel oli stap gru long hem. Ol samting ya i wan saen we neva bambae i save lus samtaem, blong yufala i no save fogetem ol samting ya we mi Hae God mi mekem." Hem i talem se yu kam wetem trabol ya blong yu. Bae mi putum pis long yu, bae mi givim bae long yu. Yumi sanem tok, yumi sanem tok, Kraes i tekem man nogud, Kraes i tekem man nogud. Oli save kam, oli save kam, Kraes i tekem man nogud. Taem mi kam long Jisas Kraes, hem i sore gud long mi. Hem i tekemaot ol sin, hem i mekem mi, mi fri. Yumi sanem tok, yumi sanem tok, Kraes i tekem man nogud, tekem man nogud. Oli save kam, oli save kam. Kraes i tekem man nogud. Kraes i laekem mi tumas, taem mi mekem nogud yet. Hem i givim laef long mi, nao oltaem mi presem hem. Yumi sanem tok, yumi sanem tok, Kraes i tekem man nogud, Kraes i tekem man nogud. Oli save kam, oli save kam, Kraes i tekem man nogud. Hae God, taem mi, mi luk olgeta samting we yu, yu mekem raonabaot long wol. Mi luk ol sta, mi harem noes blong tanda. Ol samting ya i sotmaot paoa blong yu. Nao mi, mi sing, mi presem nem blong yu. We yu, yu God, yu sevem mi. Nao mi, mi sing, mi presem nem blong yu. We yu, yu hae, yu gud tumas. Mo taem mi wokabaot long evri aelan, mi luk ol ples we oli gud tumas. Mi luk ol hil, mi luk ol tri mo flaoa. Mi luk solwora we i brok long rif. Nao mi mi sing, mi presem nem blong yu, we yu, yu God, yu sevem mi. Nao mi mi sing, mi presem nem blong yu, we yu, yu hae, yu gud tumas. Moa taem mi ting abaot we yu gat sori, yu sanem pikinini hem i kam, i bon long wol, i kasem plante trabol, i ded long kros blong pemaot sin blong mi. Nao mi mi sing, mi presem nem blong yu, we yu, yu God, yu sevem mi. Nao mi mi sing, mi presem nem blong yu, we yu, yu hae, yu gud tumas. Bambae wan dei Jisas i save kambak blong tekemaot olgeta man blong hem. Taem hem i kam, bae mi bodaon long wosip, bae mi mi glad, mi presem hem oltaem. Nao mi mi sing, mi presem nem blong yu, we yu, yu God, yu sevem mi. Nao mi mi sing, mi presem nem blong yu, we yu, yu hae, yu gud tumas. Jisas nomo i rod blong laef, hem i kam man olsem yumi, blong tekemaot yumi long sin, yumi gobak long God antap. Jisas nomo i tru tok ya, blong helpem man i kasem laef. Sapos hem i tok strong long wan sik, bae sik i hat long man i go. Jisas i stamba tru blong laef, i hat long ded i laef i stap. Sapos yumi holem tok blong hem, bae yumi kasem laef blong hem. Jisas yu kam yu tijim mi long rod blong tru, tok moa long laef. Nao bae mi holem tok blong yu, mi stap oltaem long laef blong yu. Yu Spirit blong hae God we i mekem mi mi laef, o yes, i mekem mi mi laef, o yes, i mekem mi mi laef. Yu Spirit blong hae God we i mekem mi mi laef, Jisas i mekem mi mi laef. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, presem God. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, presem God. Bae God i mekem rod long laef blong mi. Bae God i mekem rod long laef blong mi. Sapos mi folem tok blong hem, mi no mekem, mi nogud. Bae God i mekem rod long laef blong mi. Mi mi glad, mi mi man blong Jisas. Mi mi glad, mi mi man blong Jisas. Mi mi glad, mi mi man blong Jisas. Haleluya, presem God. Presem God, amen, amen. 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 Haleluya, presem God. Mi mi go long haos blong God we tingting blong mi glad. Mi mi go blong talem tangkiu long hem. Hemia de we God i mekem blong mi mi presem hem. Hae God i mekem mi mi glad tumas. Mi mi glad tumas, mi mi glad tumas. Hae God i mekem mi mi glad tumas. Mi mi glad tumas, mi mi glad tumas. Hae God i mekem mi mi glad tumas. Yumi presem God blong yumi. Yumi presem God blong yumi. Yumi presem God blong yumi. I litim yumi yet. Jisas nomo i rod blong laef. Hem i kam man olsem yumi blong tekemaot yumi long sin. Yumi gobak long God antap. Jisas nomo i tru tok ya blong helpem man i kasem laef. Sapos hem i tok strong long wan sik, bae sik i hat long man i go. Jisas i stamba tru blong laef. I hat long ded i laef i stap. Sapos yumi holem tok blong hem, bae yumi kasem laef blong hem. Jisas yu kam yu tijim mi long rod blong tru, tok moa long laef. Nao bae mi holem tok blong yu. Mi stap oltaem